Na ain go šattai ge, na doavttir dieđus ahte dat gal šat fertet, šattai ge, go manne Áltái. Ja na de bođii evakueren, ja dat lei juo leaika go dat bođii. Ja buot olbmot galge Mázes vuolgit eret. Ja guođđit viesuid ja buot guođđit mii leaš, váldit mielde veahá biktasiid. Ja buot manne Áltái, ja doppe álggos dolvo juo viidáseappot Osloi, in dieđe gosa áigo doalvut min. Ja muhto lohke Máze olbmot ahte sii gal eai áiggo vuolgit. Sii gal mannet meahccái. Sii evakuerejit meahccái. Meahccái sii mannet goađástallat dassá go nohká soahti. Ja buohkat planleggeje dan. Na, gal dat measta buohkat. Muhtumat gal vulge vissa mielde gal, duiskažiid mielde, muhto dat eai lean jur gallis dáppe Mázes. Muhto eanaš olbmot, dat válde ja dat planleggeje, sii gal, sii vulge meahccái. Ja dohko dahke gođiid. Ja muhtumiin ledje juo goađit meahcis. Dakkár bivdogoađit. Doppe guollejávregáttis. Nugo doppe Njukčajávregáttis, doppe Soagŋojávregáttis lei goit. Dan lei fisken dáppe olbmot, guovtti jávrris doppe. Dohko dahke darfegođiid ja, juo, ja ledje muhtumiin darfegoađit doppe ja dan jávregáttiin gosa manne. Ja dain ledje oamit ja daid gal njuvve. Máŋga, juo, jus ledje guokte gusa, nuppi njuvve goit ja nuppi válde goit foreløpig, go eai njuovvan. Dikte goit orrut gos. Juo. Ja mis maid, mis ledje maid guokte gusa. Ja mu viellja ja dan eamit, mun ledjen dan guoktá luhtte orrume go šattai evakueren, ja mii maid njuovaimet nuppi gusa, nuppi mii válddiimet mielde meahccái. Ja doppe lei dakkár, dat manná go Guhkesjávregáddái. Ja lei doppe dakkár goahti, mas dat ledje ieža orron go fiskeje, guliid bivde doppe. Muhto dalle mii bijaimet gusaid dohko, moadde gusa goahtái. Ja mii leimmet gorron lávvoduvkkuid. Juo, alcce mii dagaimet lávu gos oruimet. Ja ledje guokte familie ovttas. Ja dat ge nu ahte dat guokte, dat maid ledje fuolkkit, dat go evakuereje ovtta guvlui. Ja dat ledje diet Ruogonjárgga olbmot, dat ledje mannji fuolkkit, mu mannji, vielja eamida fuolkkit. Ja mii manaimet daid lusa. Ja daiguin evakueriimet dohko Guhkesjávregáddái, dat lea go Suolovuomi vuolde doppe jávri. Ja doppe lei goahti, ja de mii bijaimet guokte gusa maid láidiimet dohko. Ja ieža mii ráhkaimet lávuid. Mii gal ráhkaimet ovtta lávu gos mii oruimet buohkat, goappašat familiet, eai lean nu stuorra familiet, mii leimmet golmmas ja don guoktás ledje golbma máná, dan guoktás, Sunná Lemmo guoktás. Juo. Ja mii oruimet ovtta goađis buohkat. Ja muhto mii eat duostan beare guhká orrut doppe. Mii jurddašeimmet dan, min gal gávdná duiskaš dás. Dat lei čuoigat, dat lei hirbmat muhtumin čuoigat. Suolovuomi guvlui vulge čuoigat ja muhtumin juo fitne duiskaš doppe. Ledje oaidnán suova. Go ledje čuoigame Suolovuomis, de dat oidne doppe lávus lei suovva. Ja dat vulge dan suova lusa čuoigat ja lei min goahti maid dat gávdne doppe ja min. Muhto eai dat gal dahkan midjiide maide, dat gal manaiga fas dat guokte soalddáha čuoigat. Ja muhto mii logaimet ahte juo, mii eat gal dás sáhte orrut. Dat gal min fargga vižžet ja dolvot gosa ge dolvot, Lulli-Norgii. Ja mii fertiimet, ja mii logaimet, mii fertet fárret eará guvlui. Ja de mii fárriimet dohko dobbelii, dohko vulos eanu lahka, Čávžo lahka dohko. Ja doppe dagaimet goađi fas, lávu. Ja de gusaid mii, doppe lei dakkár návet, geassenávet doppe eatnogáttis ja guđe dan gusa goit dohko. Ja doppe lei okta dakkár vuoras áhkku, mii ii sáhttán gosage vuolgit, fertii. Ii dat nagodan meahccái vuolgit vázzit ii ge čuoigat. Ja fertii orrut dan goađi luhtte ba orrut. Mii leimmet doppe jávregáttis, Látnetjávregáttis. Ja vel okta nieida mii biigán dain. Ja dat guokte, dat báziiga dohko. Ja gusat, moadde gusa mat mis vel ledje báhcán ja njuovvan. Ja dat de bássiiga guokte gusa. Ja dat oruiga iežaska goađis. Ja dat logai, muhtumin duiskalaččat fitne doppe sudno luhtte. Eai dat gal sudno hoahkan váldit mielde. Dikte, dat gal dikte, gal soai oaččuiga orrut dan goađis ja dikte gusaid básset ja. Eai gal hoahkan sudno váldit mielde. Doppe čuige dušše guokte soalddáha doppe. Juo. Ja mo mii oruimet doppe? Na mii oruimet goit, muittán galle vahku mii dan deaissosti. Ja dat ledje muhtumat buorit čuoigat. Dat eai unge čuige, mo vel go leat duiskalaččat Mázes. Dat eai unge čuige dáppe ja gal oidne jus dal suovat, oidne viesuin suovat. Ja dat ledje dáppe. Ja muhtumin oidne go nu bulle, dat viesut bulle dáppe Mázes. Ja dat árvidedje dal duiskalaččat fargga vuolgimin go viesuid álge boaldit. Ja bolde olu viesuid measta. Ja muhtin viesuid gal guđđe. Eai boaldán juo buot viesuid Mázes. Mun in dieđe manne lei. Dat lei go nu eai ollen boaldit, nu olu bargu ja fertejedje doapmat dohko. Nu, eret dáppe. Muhto go muhtin viesuid bolde ja muhtin guđđe ja oidne ge dat mat de čuige, vel go leat duiskalaččat dáppe dat. Ja maid de fuomášedje maid jus dat, dat eai lean šat duiskalaččat gostege oidno suovva ja eai ge oidnon šat duiskalaččat gostege. Ja lei lagabui juovllaid, kanskje vahku dan juovllaid. De mii vulggiimet, mii logai, de go eai lean šat duiskalaččat doppe Mázes, mii oažžut vuolgit dohko. De mii vulggiimet dohko. Ja viessu, dat ii lean buollán Ruogonjárgga olbmuid viessu, maid fárus mii leimmet. Mun ja mu viellja ja dan eamit, mii golmmas leimmet fárus. Ja viessu, ja mii beasaimet doppe orrut dan dálvve. De ieža orro, ieža ledje guokte mánu, na golbma mánu ieža, ja mii oruimet dan viesus dan dálvve. Giđđii oruimet. Dan 45 dálvve oruimet doppe. Ja go giđđa šattai, de mii fárriimet dohko Hirsaluohkkái, gos min iežamet báikái. Ja dagaimet doppe, na go ledje mis buollán. Mii dan dakkár unna ovtta lávu. Na, ovtta viesu, dakkár dego hytta. Eatnamii ja guođán dasa. Juo, ja ledje burgán buot ja eai duiskalaččat oaidnán, de dimbariid burgán eatnamii. Ja gaikkodan ovtta dakkár hytta. Juo. De dakkár mii leimmet doppe Storfossenis hytta, dalle go doppe ii dárbbašan hytta. Leimmet doppe viežžan dan hytta ja gaikkodan dan ja bidjan eatnamii. Ja mii válddiimet, byggiimet dan bajás dan hytta ja das oruimet dan geasi, 45 geasi. Muhto čakčat álge dahkat midjiide viesuid. 45 čavčča álge juo. Muhto dalle gal ledje vuos nu, eai mus Mázes eale háptas. Áltá nai buot buollán ja. Muhto mii šattaimet dan hyttas orrut. Dan dálvve mii vel várra oruimet, 45, 46, nai, ja. No juo. Mii oruimet goit das go mii oaččuimet viesuid Áltás. Oaččuimet. Dat bukte midjiide dakkár hyttaid, eai oidno dat hyttat. Mii dál ii šat gostege dat hyttat, leat juo buot váldán ja gaikkodan, maid álggos oaččuimet. Dat lei ovttalágan viessu buohkain ja guovttelanjat viessu ja feaskkir. Daid dat álggos midjiide dahke deike Mázii, juohke ovttalágan viesu. Ja mun gal muittán, dat gal dahke 45 čavčča juo. Bukte. Ja biilaluodda lei Áltái, dassá Áltái ja šaldi gal ledje billistan, muhto dat gal dahke olbmot šaldi gal. Nu biila beasai Áltás deike buktit materiálaid. Nu, nu dat lei.